Բարի լոյս, սիրելի քոյրեր եւ եղբայրներ։ Կ'ողջունեմ ձեզ բոլորդ մեր պատուական Փրկչին՝ Տէր Յիսուս Քրիստոսի անունով։ Բարի եկած էք Աստուծոյ տունը եւ մեր բոլորին Հօրը տունը։ Ամէն։ Փառք իր սուրբ անուանը։ Նաեւ կ'ուզեմ ողջոյններս ուղարկել մեր սիրելի քոյրերուն, եղբայրներուն, որոնք հաւատարմօրէն կը հետեւին մեզի, կը քաջալերէք մեզի, Աստուած օրհնէ ձեզի։ Խօսքը կը կիսուիք եւ շատեր եւ շատեր Աստուծոյ խօսքը կը լսեն եւ կ'օրհնուին։ Փառք ըլլայ։ Եթէ Տէրոջը հոգին վրադ է եւ Տէրոջը հոգին քու մէջդ կը գործէ, լաւագոյն բանը որ կ'ընես, այս պատգամը տուն երթալէ ետք Facebook-իդ վրայ կը կիսուիս եւ շատերու հասնելու միջոց կ'ըլլաս։ Եւ Աստուծոյ խօսքը տարածուելուն մէջ դուն բաժին կ'ունենաս։ Մէկ կոճակ մըն է պիտի սեղմես, կ'ըսեն հայաստանցիները։ Մէկ կոճակ պիտի սեղմես, share, եւ խօսքը կը տարածուի։ Ամէն։ Փառք իր սուրբ անուանը։ Հալելույա։ Այս շաբաթ, անկեղծ ըսեմ, բաւական այսպէս տագնապի մէջ էի, ի՞նչ նիւթ հրամցնեմ, ի՞նչ բան, ով Տէր, կ'ուզես որ կիսուիմ եղբայրներուս եւ քոյրերուս հետ։ Երկրորդ կիրակին թեւակոխեցինք այսօր Տէրոջ շնորհքով, փառք ըլլայ իրեն, եւ այսպէս մէկ-մէկ պիտի շարունակուի Յիսուսի անունով, փառք ըլլայ։ Եւ այն ինչ որ Տէրը սրտիս վրայ դրաւ, կ'ըսեմ ձեզի, սա էր, որ քարոզ եւ պատգամ ըլլալէ աւելի Տէրոջը ներկայութեան եւ Տէրոջը փառքին նախանձախնդրութիւնը, փափաքը ունեցող ժողովուրդ մը Տէրը իր առջեւը տեսնէ։ Ժողովուրդ մը, եկեղեցի մը, անհատներ, քրիստոնեայ հաւատացեալներ, քու անձդ Քրիստոսի յանձնող, վերստին ծնունդով իրեն յանձնող անձեր, ինչպէս կը կենանք մենք Տէրոջը ներկայութեան առջեւ, ինչպէս անոր փառքը, հոգիին ներկայութիւնը եւ լեցունութիւնը կը ստանանք, կը լեցուինք եւ մեր շուրջիններուն կը տարածենք։ Սուրբ Գիրքը հրաշալի համարներով լեցուն է։ Հրաշալի։ Նախասիրած ցանկ մը ունիմ, այսպէս favorite։ Չեմ գիտեր թիւը քանի կրնայ ըլլալ։ Անոնցմէ մէկը, անոնցմէ մէկը, որ ամբողջ իմ կեանքիս սկզբունքը, իմ կեանքիս նուիրումը փոխեց, ըսեմ ձեզի։ Փոխեց։ Կը գտնուի Գործք Առաքելոց 1-ին գլխուն 8-րդ համարը։ Չեմ գիտեր, եթէ մտքէդ անցաւ որ համարն է։ Պիտի կարդամ ձեզի Գործք Առաքելոց 1-ին գլխուն 8-րդ համարը։ Շատ զօրեղ, powerful համար մըն է, քոյրեր, եղբայրներ։ Յիսուս ինքը իր բերնովը խօսեցաւ այս խօսքերը։ Եւ այս է սա խօսքը, Գործք Առաքելոց 1-ին գլխուն 8-րդ համարը։ Յանուն Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, ամէն։ Բայց Սուրբ Հոգին ձեր վրայ եկած ատենը զօրութիւն պիտի առնէք ու ինծի համար վկաներ պիտի ըլլաք։ Զօրութիւն պիտի առնէք։ Միասին կրնանք ըսել, զօրութիւն պիտի առնէք։ Մէյ մը եւս հաճեցէք։ Զօրութիւն պիտի առնէք եւ ինծի համար վկաներ պիտի ըլլաք Երուսաղէմի մէջ եւ բոլոր Հրէաստանի ու Սամարիայի մէջ ու մինչեւ երկրին ծայրերը։ Ամէն։ Տէրը օրհնէ իր խօսքը, հրամեցէք, սիրելիներ։ Չեմ գիտեր այս խօսքը, եթէ առնենք եւ մէյ մը այսպէս այս համարին ընդմէջէն 2025-ը վերյիշենք։ Մեր տեսողութեան առջեւ, մեր աչքերուն առջեւ 2025-ը, իր առաջին օրէն մինչեւ վերջին օրը։ Այսպէս պատկերացնենք։ Եւ բեր այս համարը անոր կողքին դիր։ 2025-ը, եւ այս համարը կողքին դիր, եւ մէկ հատ սկսիր նայելու, թէ ուր եւ երբ այս համարը ի զօրու էր քու կեանքիդ վրայ 2025-ին։ Այլ խօսքով, գիտէք ինչի՞ մասին կը խօսիմ։ Կ'ըսեմ, ե՞րբ զգացիր եւ ե՞րբ կը զգայիր, թէ Սուրբ Հոգիին զօրութիւնը քու կեանքիդ մէջ կը գործէր։ Յիսուս ըսաւ, որ երբ որ Սուրբ Հոգին ձեր վրայ գայ, եւ գիտեմ, որ բոլորդ ալ այս պահուն պիտի ըսէք, որ ես Սուրբ Հոգին ունիմ, բոլոր անոնք, որոնք վերստին ծնունդ ունին, պիտի ըսենք, որ ես Սուրբ Հոգին ունիմ, շատ ուրախ եմ անոր համար։ Մեծապէս ուրախ եմ։ Անոր յաջորդող բաժինը կու գայ, զօրութիւն պիտի առնէք։ Հաճիս մէյ մը այսպէս աչքիդ առջեւ բեր 2025-ը եւ ըսէ, ով իմ անձս, այս 25 տարուան ընթացքին Սուրբ Հոգին ունենալովս մէկտեղ, ե՞րբ իր զօրութիւնը իմ կեանքիս մէջն էր։ Երբ որ ես կը խօսէի, իմ խօսքերուս մէջ զօրութիւն կար, մարդոց հոգիներուն կը հպէր։ Երբ որ ես կ'աղօթէի, ձեռք կը դնէի հիւանդներուն եւ ցաւագարներուն համար, զօրութիւնը կը զգայի եւ բժշկութիւններ կը կատարուէր։ Երբ որ տեղ մը կը մտնէի, մարդիկ կ'անդրադառնային, թէ Տէրոջը փառքը եւ ներկայութիւնը իմ վրաս էր։ Երբ դուն տեղ մը մտար եւ մարդիկ նայեցան քեզի եւ ըսին, որ այս մարդուն վրայ Աստուծոյ հոգին կը հանգչի, մէյ մը մտածէ եւ խորհիր. ի՞նչ էր այն դէպքերը եւ պարագաները կեանքիդ մէջ, որոնց մէջ զգացիր Սուրբ Հոգիին զօրութիւնը։ Եւ թերեւս ալ այս պահուն միտքդ կու գայ դէպքեր եւ երեւոյթներ, որ պիտի ըսես, որ բացակայ էր Սուրբ Հոգիին զօրութիւնը։ Նայեցէք, ձեզի ուրախ լուր ունիմ այսօր։ Ես չեմ եկած ձեզի քննադատելու, մեղադրելու, ինչ դէպքերու մէջ որ Սուրբ Հոգիին ներկայութիւնը չզգացիք։ Ես եկած եմ ձեզի քաջալերելու այս, ներողութիւն, շատ ներողութիւն։ Տէրը եկած է քեզի քաջալերելու, որ այս տարին անցեալ տարուայ պէս պիտի չըլլայ։ Այս տարուայ մէջ դուն Սուրբ Հոգիին զօրութիւնը եւ անոր ներգործութիւնը աւելիով պիտի զգաս, աւելիով պիտի վայելես եւ աւելիով քու մէջդ պիտի ներգործէ Յիսուսի անունով։ Տէրը չի նայիր մեր անցեալի տկարութիւններուն, ինկած վիճակին, Տէրը կը նայի ապագան, 2026-ը իրեն համար եւ քեզի համար ի զօրու է, դուն անոր մէջ կ'ապրիս եւ ի՞նչ կրնաս ընել։ Գիտէք, սիրելիներ, անցեալի կորուստը մէկդի ձգէ, նայիր այս պահուն, թէ ինչ կրնամ ընել։ Եւ գիտէք, այս վերջին շաբաթներուն մէջ կը խօսէի ձեզի հետ, կը կիսուէի, որ ինչպէս կրնանք նոր տարին դիմաւորել։ Կը յիշէ՞ք, անցեալ Կիրակի, երբ կը խօսէի, ըսի, սկսիր աղօթքով եւ ծոմապահութեամբ։ Արմատացուր կեանքդ Աստուծոյ խօսքին մէջ։ Առաջնորդութիւնը խնդրէ Սուրբ Հոգիին։ Գիտէք, ասոնց բոլորը, ասոնց բոլորը մէկ բանէ կախեալ է։ Երբ որ ամէնօրեայ Սուրբ Հոգին եւ անոր ներկայութիւնը եւ անոր լեցունութիւնը կը վայելես, ամէն օր Սուրբ Հոգին քու մէջդ կը լեցնէ, ամէն առտու կը կանգնիս իր առջեւը եւ կ'ըսես. «Սուրբ Հոգի, լեցուր իմ անձս, իմ էութիւնս»։ Ես, սիրելիներ, թող փառքը Տէրոջ ըլլայ, այս քանի օրերուն մէջ այս մէկն է, որ կը ցանկամ եւ կը խնդրեմ։ Կը նայէի իմ ձախողութիւններս, կը նայէի իմ կորուստներս 2025 թուականին մէջ եւ ըսի. «Ո՛վ Տէր, դուն ոչ ծառայիդ, ոչ ալ եկեղեցիդ նոյն բանը ըլլալու եւ թոյլ տալու արտօնութիւն պիտի չտաս»։ Եթէ դուն եւ ես, ամէն մէկս, փորձենք ճանչնալ ով է Սուրբ Հոգին, նորէն ըսեմ, փորձենք ճանչնալ ով է Սուրբ Հոգին։ Գիտէք, կ'ուզեմ մարդկային օրինակով ձեզի այսպէս հրամցնել։ Պատահեցաւ օր մը, որ, թերեւս հիմա քու կեանքի ընկերդ է, հիմա քու կեանքին տէր է, բայց պատահեցաւ օր մը, որ հանդիպեցար իրեն։ Աչքերդ իրեն տեսաւ, իր աչքերը քեզի տեսաւ։ Միայն այսպէս անոր տեսքը քու աչքերուդ առջեւ, քու մտքիդ մէջ այսպէս տպաւորուեցաւ։ Եթէ քեզի գամ հարցնեմ, թէ դուն այս անձը տեսար, բայց կը ճանչնա՞ս, մէկը կա՞յ, որ այսպէս մէկ անգամ տեսնելով կ'ըսէ. «Ամէն իր բնաւորութիւնը քովս է»։ Եթէ այո ըսես, պէտք է երկրպագեմ քու առջեւդ, որովհետեւ սա Աստուծոյ միայն յատկութիւնն է։ Աստուած կրնայ սրտերն ու խորհուրդները քննել, չէ՞։ Գիտէք, մենք Սուրբ Հոգիին հետ այսպէս շատ անգամ, ասանկ, հեռուէն տեսած ենք։ Եւ գիտէք ինչ է այս մէկը, այս երեւոյթը մեր առօրեային մէջ։ Երբ կ'ըսենք, մենք գիտենք Սուրբ Հոգի կայ, Երբ որ ալ կը խաչակնքենք, տունէն դուրս ելլենք, ինչպէս կը խաչակնքենք, անուն Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, հը՞։ Կը տեսնես, ես հանդիպած եմ Սուրբ Հոգիին։ Անոր անունն ալ կը յիշեմ թերեւս այսպէս։ Գիտէք, առաջին բանը, որ երբ որ ես անձի մը կը հանդիպիմ, չեմ կրնար ճանչնալ։ Երկրորդ քայլը, որ կ'ուզես առնել, տեսար, մտքիդ մէջ տպաւորուեցաւ, այս անձը ազդեց։ Երկրորդ բանը ի՞նչ կ'ուզես ընել, ծանօթանալ։ Կը ծանօթանաս, կ'երթաս, կ'ըսես. «Օ, ինչպէ՞ս էք, լա՞ւ էք, անունդ, մականունդ ինչպէ՞ս կ'ըլլայ» եւ այլն։ Հեռաձայնիդ թիւը կրնա՞մ առնել, կը փոխանակէք, ո՞ւր կ'ապրիս, ո՞ւր չես ապրիր, ի՞նչ կ'աշխատիս։ Կը ծանօթանաս, կ'ուզես ընդհանուր գիտութիւն մը առնել Սուրբ Հոգիի, ներողութիւն, այս անձին նկատմամբ։ Եւ այդ տեղեկութիւնները առնելը իսկ, ծանօթանալը իսկ բաւ չէ քեզի, որ իրեն ճանչնաս։ Բաւ չէ։ Կրնաս թերեւս կարգ մը իր բնաւորութեան գծերէն բաներ մը հասկնալ, բայց չես կրնար զինք ամբողջական ճանչնալ։ Նոյն բանը կը վերաբերի, սիրելիներ, երբ կու գաս դուն, երբ կու գաս դուն եկեղեցի։ Եւ այստեղ, գիտէք, մեր եկեղեցին, Նոր Կեանքը, Սուրբ Հոգիին բաց եկեղեցի է։ Մեր պաշտամունքները Սուրբ Հոգիով կ'ընենք, Մեր քարոզները եւ պատգամները Սուրբ Հոգիին առաջնորդութեամբ եւ անոր ազդեցութիւնով կ'ուզենք ընել։ Մեր ծառայութիւնները կ'ուզենք, որ Սուրբ Հոգիին հսկողութեան տակ ըլլայ։ Անոր համար զինք կոչած ենք մեր եկեղեցւոյ CEO-ն։ Սուրբ Հոգին մեր եկեղեցւոյ CEO-ն է։ Դուն կրնաս գալ եւ այստեղ ներկայ ըլլալ եւ տեսնել այս բոլորը, ձեւով մը ծանօթանալ իրեն։ Բայց արդեօք բա՞ւ է քեզի համար, կամ բա՞ւ է, երբ որ անձի մը տեղեկութիւնները հաւաքես, պիտի ըսեմ՝ ոչ։ Մինչեւ որ երրորդ հանգրուանը անցնիս։ Երրորդ հանգրուանը ի՞նչ է, գիտէք։ Ի՞նչ է երրորդ հանգրուանը։ Ընկերութիւն ընես։ Օրիորդին կ'ըսես կամ այդ պարոնին կ'ըսես, ընկերանանք իրարու հետ։ Այսպէս, boyfriend, girlfriend, ծանօթանալու, ծանօթանալէն աւելի ճանչնալու իրար, հասկնալու։ Այդ ընթացքին, երբ որ իրարու հետ կը յարաբերիք, քիչ մը աւելի իրարմէ տեղեկութիւններ, կը հասկնաս այս անձին բնաւորութիւնը, այս անձին ամէն տեսակ մակարդակները, մտային մակարդակը, գիտական մակարդակը, ուսման մակարդակը, ասոնք բոլորը կրնաս քննել այս ընթացքին, բարոյական արժէքները, բոլորը այս ընկերութեան ընթացքին կը սկսիս հասկնալու։ Ինք քեզի եւ դուն իրեն։ Այս հանգրուանը պէտք է առնուազն ամէն մի հաւատացեալի։ Եթէ կ'ուզես ըսել, որ ես կը ճանչնամ Սուրբ Հոգին, այս ընկերութիւնը իրեն հետ մշակելու քայլը պիտի առնես։ Պիտի սկսիս իրեն հետ քալելու ամէն օր, ամէն առաւօտ իրեն հետ խօսիս եւ իրեն հարցնես։ Նայիր, ինք քեզ ճանչնալու պէտքը չունի։ Որովհետեւ ինք քեզ լաւ կը ճանչնայ, ինք քեզ ստեղծած է։ Հարցը այն է, որ մենք իրեն չենք ճանչնար, Սուրբ Հոգին չենք ճանչնար, մենք իրեն պէտք ունինք ճանչնալու։ Եւ երբ որ մեր ընկերութիւնը կը շարունակենք մեր այս անձին հետ, օր մը կու գայ այդ ընկերութիւնը իր, ըսենք, յաջորդ հանգրուանը չանցներէն կայան մը կայ, որ հոն կը կենանք։ Եւ պէտք է, որ հոն կենանք, կ'ըսենք, որ մենք կ'ուզենք մեր կեանքը իրարու հետ շարունակել։ Ի՞նչ կ'ընենք։ Առաջուայ հասկացողութիւնով նշանտուք մը կ'ընենք, խօսկապ մը կ'ընենք։ Հիմակուայ հասկացողութիւնը ի՞նչ է։ Propose կ'ընենք։ Մենք, ես old school եմ, վնաս չունի, ներողամիտ եղէք։ Մատանի կ'առնենք եւ ո՞ր մատին վրայ կը դնենք, մատնեմատ եւ աջ ձեռքին վրայ։ Երբ որ մատանին կը դնէ մէկը, եւ դուն կը սկսիս շրջանակի մէջ ըլլալու, եւ ամէն մարդ այդ քեզ երբ որ տեսնէ եւ նկատի առնէ, որ քու աջ մատիդ, մատնեմատիդ վրայ մատանի կայ, ամենէն գեղեցիկ տղան ալ ըլլաս, ամենէն գեղեցիկ աղջիկն ալ ըլլաս, ով որ քեզի տեսնէ, միտքը քու վրադ է, մատանին տեսնելուն պէս մէկ քայլ ետեւ կ'առնէ։ Ինչո՞ւ։ Առնուած ես։ Առնուած ես ուրիշի միջոցով։ Գիտէք, չեմ գիտեր, մեզմէ շատերս Հալէպէն ենք։ Հալէպ, երբ որ այսպէս պասերը կան, թրաքները կան, եւ ետեւ միշտ խօսքեր կը գրէին, չեմ գիտեր կը յիշէք։ Խօսքերէն մէկը գիտէք ի՞նչ կը գրէին։ لا تلحقني مخطوبة. Գիտէք ի՞նչ կը նշանակէ։ Կը նշանակէ ինծի մի հետապնդեր, ես նշանուած եմ։ Մի հետապնդեր ինծի, ես նշանուած եմ։ Մէկու մը տրուած եմ եւ մէկէ մը գրաւուած եմ։ Պէտք է որ ամէն ոք որ քեզ տեսնէ, նայի քու կեանքիդ, քոյրս եւ եղբայրս, այո, ասիկա կատակի բաժինը կայ, բայց կ'ուզեմ լրջութեան ալ երթալ, որ երբ որ մէկը քեզի տեսնէ եւ տեսնէ դուն ով ես, ըսէ որ դուն առնուած ես, որո՞ւ կողմէ, Սուրբ Հոգիին կողմէ։ Ինծի մի հետապնդեր, ո՛վ չար, ինծի մի հետապնդեր, ո՛վ սատանայ, ինձմէ բան չկայ որ քեզի կրնամ տալ։ Դուն չես կրնար իմ վրաս տիրել, որովհետեւ ես իմ ձեռքիս վրայ ի՞նչ կայ, մատանի կայ, ես նշանուած եմ։ Անոր համար Սուրբ Գիրքը կը խօսի, սիրելիներ, որ եկեղեցին Քրիստոսի ի՞նչն է, հարսն է։ Երբ որ Սուրբ Հոգին կը տեսնէ, որ քու այդ մատանին, որ ձեռքիդ վրայ է, եւ դուն անիկա ամէն նախանձախնդրութիւնով կը պահես, գիտես կու գայ ի՞նչ կ'ընէ։ Օրը կու գայ, ժամը կու գայ, կ'ըսէ՝ եկուր տղաս, եկուր աղջիկս։ Այդ մատանին կը հանէ աջ մատէդ եւ ձախ մատիդ վրայ կը դնէ։ Կ'ըսէ՝ դուն իմ հարսս ես։ Այս տարի ասկէ նուազ որակով պիտի չապրինք։ Եղբայրներ, քոյրեր, նախանձախնդիր եմ իւրաքանչիւրիդ համար։ Իւրաքանչիւրիդ համար նախանձախնդիր եմ։ Այս տարի 2026-ը մեզի համար ասկէ նուազ տարի չի կրնար ըլլալ։ Մենք Քրիստոսի հարսն ենք եւ մենք իրեն կը պատկանինք, ոչ մէկ բան այս աշխարհէն, աչքի ցանկութիւնը, մարմնի ցանկութիւնը, կեանքի ամբարտաւանութիւնը, չար խօսքերը, պիղծ լուրերը, ասոնք ոչ մէկը իմ եւ քու կեանքի մէջ տեղ եւ բաժին չունին։ Երբ որ կը դիմեն մեզի, կը նային, մի հետապնդեր ինծի, ամուսնացած եմ, կ'ըսեմ այլեւս իրեն։ Ես Քրիստոսի հարսն եմ, դուն Քրիստոսի հարսն ես, ամէն։ Միասին կրնանք ըսել, ես Քրիստոսի հարսն եմ։ Մէյ մը եւս, ես Քրիստոսի հարսն եմ, ամէն։ Այս տարի, այս հոգիով եւ այս որակով մենք կը սկսինք։ Այո, այն ինչ որ պէտք է որ ընել, Աստուծոյ խօսքը կարդալ, ծոմապահութիւն ընել, աղօթք ընել, ասոնք բոլորը, ասոնք բոլորը քեզ ո՞ւր կը տանին, գիտե՞ս, այս յարաբերութեան։ Անոնք երբ որ հաւատարմօրէն կ'ընես, կը տեսնես քու յարաբերութիւնդ Սուրբ Հոգիին հետ սեղմուած է։ Քեզի աս բանը ըսեմ։ Մէյ մը Սուրբ Հոգիին ներկայութեան համը առնելու սկսիս, դիմացդ ադամանդ ալ դնեն, պիլիոն ալ դնեն տալըր։ Ոչ կ'ըսես։ Ոչ կ'ըսես։ Որովհետեւ այն ինչ որ քու եւ Սուրբ Հոգիին միջեւ գտնուող այդ ներկայութեան օրհնութիւնը, խաղաղութիւնը կը վայելես, որը այս աշխարհ չի կրնար տալ, ամէն բան ըրիր եւ այդպիսի հոգեւոր փորձառութիւն մը չկայ։ Այն ինչ որ կ'առնես իրմէ, իրեն հետ կ'ըլլաս։ Ասիկա կ'ըսեմ նախանձախնդրութիւն արթնցնելու իւրաքանչիւրիդ մէջ։ Միայն մի աղօթեր ելլելու ատեն տունէդ, խաչակնքէ, Հայր մեր մը ըսէ, երկու նախադասութիւն աղօթէ եւ տունէն գնա։ Չէ, Սուրբ Հոգին քեզի հետ կ'ուզէ այդ սեղմ յարաբերութիւնը, ինք քու փեսադ եւ դուն իր հարսը։ Տեսնելը, հանդիպիլը, ծանօթանալը շատ լաւ է, անկէ անցիր, եթէ հոն ես, եթէ միայն կու գաս եկեղեցիի մէջ Տէրոջ Հոգիին ներկայութիւն կը խնդրեմ, կ'ըսեմ որ կորսնցուցած ես այն ինչ որ ինքը քեզի պատրաստած է։ Տակաւին համը չես առած։ Եւ երբ որ, սիրելիներ, մենք այս հոգեւոր ընթացքի մէջ կ'ըլլանք, մեր ամբողջ կեանքի ընթացքը, առնելիք որոշումները, արդիւնքները տարբեր պիտի ըլլան։ Այն ինչ որ կորսնցուցիր 2025-ին, այն ինչ որ չկրցար իրականացնել, 2026-ին պիտի իրականացնես, պիտի յաջողիս, յաղթութիւններ պիտի արձանագրես։ Ինչո՞ւ։ Որովհետեւ երկինքն ու երկիրը ստեղծող Աստուածը, Սուրբ Հոգին քեզի հետ է։ Եւ եթէ Տէրը մեզի հետ է, ո՞վ կրնայ մեզի դէմ կենալ, ո՞վ կրնայ մեզի հակառակիլ։ Աստուծոյ Հոգիին ներկայութիւնը քեզ պիտի տարբեր անձնաւորութեան մը վերածէ։ Եւ դուն պիտի գիտնաս ինչպէս այն ինչ որ քեզի տրուած է, կանչուած ես ընելու իր փառքին համար։ Թոյլ մի տար 2026-ը ղեկավարէ քու կեանքդ։ Օրերը, շաբաթները, ամիսները, դէպքերը։ Լեցուր Հոգիով անձդ, խնդրէ իր փառքին ներկայութիւնը, եւ ըսէ. «Ով Տէր, ի՞նչ կ'ուզես որ ընեմ»։ Եւ ինք քու ճամբաներդ կը բանայ, քեզ կ'ուղղէ եւ կ'առաջնորդէ. «Գնա, տղաս, գնա, աղջիկս»։ Խօսքդ տարբեր պիտի ըլլայ։ Յարաբերութիւններուդ արժէքը պիտի բարձրանայ։ Մարդիկ քու վրադ պիտի տեսնեն Աստուծոյ Հոգին։ Ինչպէս կը կարդանք, սիրելիներ, Դանիէլի համար ըսուեցաւ, որ այս մարդուն վրայ Աստուծոյ Հոգին կայ, եւ այս ըսողը հեթանոս թագաւորն էր, հեթանոս ժողովուրդ էր, ուրկէ՞ կրցան գիտնալ։ Աստուած տեսանելի՞ է, այո, Աստուած կը տեսնուի՞, այո, որո՞ւ միջոցաւ, ամենէն առաջ քու միջոցաւդ։ Բնութիւնը իր փառքը կը պատմէ, ամէն ինչ իր գործերը ցոյց կու տան, ձեռքին գործերը, բայց Աստուծոյ փառքին ներկայութիւնը քու միջոցաւդ, քու վրադ է։ Եթէ կ'ըսես. «Տէրոջը Հոգին իմ վրաս է», եկէք այս խօսքը ըսենք. «Ալէլուիա։ Տէրոջը Հոգին իմ վրաս է։ Տէրոջը Հոգին իմ վրաս է»։ Եթէ այս Հոգին քու վրադ է, դուն չես կրնար 2025-ին պէս ապրիլ։ Ալէլուիա։ Այսօր կը հաւատամ, որ Աստուած թէ անհատապէս մեզի եւ թէ մեր եկեղեցիին խօսք ունի։ Գիտէք, նաեւ ես կը խօսիմ եկեղեցիին համար։ Մենք 2025-ին շատ մը բաներ իրականացուցինք, բայց երբ այսպէս վերաքաղ ըրի, տեսայ շատ բաներ մենք չկրցանք իրականացնել։ Տեղեր կայ, որ մենք ձախողեցանք թերեւս, տեղեր կայ, որ չկրցանք իրականացնել այն ինչ որ պէտք է որ ընենք։ Անոր համար այս տարի նաեւ ոչ թէ որպէս անհատ, նաեւ որպէս եկեղեցի։ Ինչո՞ւ համար այս մէկը կ'ըսեմ, որովհետեւ եթէ որպէս անհատ ամէն մէկս մեր կեանքի մէջ փոփոխութիւններ սկսի, մեր կեանքին վրայ Սուրբ Հոգիին զօրութիւնը գործէ, մեր եկեղեցիին պաշտամունքը, մեր եկեղեցիին գործունէութիւնները նոյնը չեն կրնար մնալ։ Չեն կրնար։ Պիտի փոխուի մեր եկեղեցին եւս, եւ այս տարի պիտի իրականացնենք այն ինչ որ անցեալ տարի չկրցանք ներկայացնել։ Անոր համար, սիրելիներ, գիտէք, իմ սրտիս վրայ մեծագոյն բանը ինչ է, որ Սուրբ Հոգիին ներկայութիւնը եւ օծութիւնը մեր կեանքին վրայ ըլլայ։ Երբ որ Սուրբ Հոգիին ներկայութիւնը եւ օծութիւնը քու վրադ կ'ըլլայ, իմ վրաս կ'ըլլայ, բոլորիս վրայ կ'ըլլայ, գիտէք, մենք միշտ խաչին ետեւը կը կենանք։ Միշտ խաչին ետեւը կը կանգնինք եւ ոչ թէ մեր ծառայութիւններուն առջեւը։ Այս տարի պիտի յայտարարենք, որ ոչ մէկերնիս մեր ծառայութիւններուն առջեւը կենանք, ոչ մէկ ատեն որեւէ մէկերնիս տեսնուելու, փառաւորուելու, գովուելու արժանիքը առնենք։ Ամէն բանի մէջ փառքն ու պատիւը Տէրոջն է։ Երբ Սուրբ Հոգիին օծութիւնը կայ, քեզ թոյլ կու տայ, որ դուն խաչին ետեւը երթաս միշտ։ Երբ Սուրբ Հոգիին օծութիւնը չկայ, միշտ առջեւն ես։ Եւ գիտէք, այս օրերուն որքան հոգեւոր մինիստրիներ կան, որքան հոգեւոր մինիստրիներ, որոնց երբ որ միայն արդէն իրենց աֆիշը կը տեսնես, կը տեսնես մարդը, կը տեսնես մարդուն պատկերը, անունը, մականունը, իր մինիստրիին ամէն մանրամասնութիւնները առաջին էջին վրան է։ Կը փնտռես, կը նայիս, թէ ասի արդեօք պիզնես է, թէ ոչ եկեղեցիի մը կամ մինիստրիի մը յայտարարութիւնն է։ Մեր տեղը խաչին ետեւն է, եղբայրներ, քոյրեր, ըսեմ ձեզի։ Որպէս եկեղեցի, որպէս ամէն մէկերնիս, որ մենք այս եկեղեցիին մէջ կը ծառայենք, սիրելի գործակիցներ, սիրելի ծառայողներ, մեր տեղը խաչին ետեւն է ամէն անգամ։ Եւ երբ որ խաչին ետեւն ենք, Յիսուս առջեւն է։ Սուրբ Հոգին մեր մէջը ներկայ է։ Ամէն։ Հալելույա, փառք իր Սուրբ անուանը։ Որովհետեւ, սիրելիներ, ձեզի ըսեմ, երբ որ Սուրբ Հոգիին ներկայութիւնը մեր վրան է եկեղեցիին մէջ, մենք յաջողութիւններու ետեւէ չենք ըլլար։ Մենք փոփոխութեան ետեւէ կ'ըլլանք եւ մեծ տարբերութիւն կայ։ Այսօր մարդիկ կան, մինիստրիներ ունին եւ մինիստրիին միակ նպատակը ինչ է, որ յաջողութիւն ձեռք ձգէ, որ ինչ որ plan կ'ընէ յաջողի, յաջողութիւն, ըսեն որ յաջողակ մարդ է։ Մեզի համար թող չըսեն յաջողակ է, մեզի համար թող ըսեն որ այս մարդիկ ամէն օր կը փոխուին կոր եա։ Այս մարդոց կեանքին մէջ յոռի բնաւորութիւնները, եկեղեցիին մէջ սխալ արարքները կ'ելլեն, մարդկային բոլոր նախապաշարումները, մարդկային բոլոր արածները, մարդկային բոլոր դրուած օրէնքները, ամէնը կը փոխուին օրէ օր եւ սուրբ գրային եւ աստուածային եւ երկնային եկեղեցի մը կը փոխուի կոր։ Թող մեզի համար այսպէս ըսեն։ Հալելույա, յաջողութիւնները իմ նպատակս չեն։ Փոփոխութիւնը իմ նպատակս է։ Եւ քու ալ, քոյրս եւ եղբայրս, այս փոփոխութեան մէջ բաժին ունիս։ Ինչո՞ւ համար, ըսեմ։ Որովհետեւ երբ որ հոգիին հետ քու կապդ զօրեղ է, եւ դուն երբ որ եկեղեցի կու գաս, չես գար եկեղեցիէն օրհնուելու միայն։ Կու գաս եկեղեցին օրհնելու նաեւ։ Որովհետեւ երբ որ դուն կրակով լեցուած ես եւ կու գաս, քու շուրջիններուդ վրայ այդ, եթէ կրակ ես, տաքութիւն պիտի գայ վրայէդ։ Եթէ պաղ ես, ի՞նչ պիտի գայ վրայէդ, aircon-դ բաց պիտի ըլլայ։ Եկեղեցի գաս նէ heater-դ պէտք է բաց ըլլայ։ Վառարանդ պէտք է աշխատած ըլլայ։ Մենք փոփոխութեան կը հետեւինք, փոփոխութեան ետեւէ ենք եւ ոչ թէ յաջողութիւններու ետեւէ։ Եւ ասիկա որպէս եկեղեցի այս տարուան մեր բնաբանները պիտի ըլլան, սիրելիներ։ Եւ որքան Աստուծոյ հոգին եւ անոր ներկայութիւնը մեր մէջն է, օծութիւնը մեր մէջն է, գիտէ՞ք ինչ պիտի ըլլայ։ Երբ որ պաշտամունքի ընթացքին մենք կը պաշտենք Տէրը, երբ որ քարոզի ատեն Աստուծոյ խօսքը կու տանք, հոգիները պիտի լեցուին եւ ոչ թէ զգացումները պիտի շարժին։ Նայեցէք, մեծ տարբերութիւն կայ։ Շատ մը քարոզիչներ, շատ մը worship leader-ներ, շատ մը ծառայողներ մարդոց զգացումները կը շարժեն։ Ինչո՞ւ համար կ'ըսեմ ասիկա։ Որովհետեւ երբ որ դուրս կ'ելլեն, կը տեսնես, որ ոչ մէկ բան փոխուած է։ Եթէ ես ուզեմ մարդոց ականջները հաճեցնող քարոզներ ընտրել, ձեզի շատ դիւրին, ձեզի շատ փափաքելի, ձեր ականջներուն ախորժելի քարոզներ, պիտի հարստանաք, պիտի յաջողիք, այս տարի 5 միլիոն տոլար պիտի շահիք, գալ տարի մեծ պիզնեսի տէր պիտի, գիտէք, այսպիսի քարոզներ եւ քարոզի նիւթեր այնքան շատ են։ Prosperity, յաջողութիւն, յաջողութիւն, օրհնութիւն։ Մինչ Աստուծոյ խօսքը կ'ըսէ, որ անոնք, որոնք կ'ուզեն Յիսուս Քրիստոսով կեանք, աստուածապաշտութեան կեանք ապրիլ, հալածանք պիտի կրեն։ Հալածանք պիտի կրեն։ Այս եկեղեցին երկու բանն ալ կը հրամցնէ։ Թէ օրհնութիւնը, որ Աստուած պատրաստած է, եւ թէ ինչ որ Տէրոջը թագաւորութեան համար մենք նախատինք, չարչարանք եւ հալածանք պիտի կրենք։ Եւ ատկէ չենք վախնար։ Մեր նպատակը, երբ որ հոս գանք, մեր հոգիները լեցուին, մեր հոգիները կշտանան։ Եկեղեցին այն տեղն է, ուր քու հոգեւոր կարիքներդ կը լեցնես։ Մանաւանդ երբեմն, երբ որ դուն անձնականիդ մէջ կը ձախողիս, կ'աղօթես, Սուրբ Գիրք կը կարդաս, բայց կը զգաս, որ հոգիդ չփոխուիր, բան մը չի կայ։ Եկեղեցին անոր համար է, անոր համար այս տարի աւելի նախանձախնդիր կը զգամ ինքզինքս։ Եւ եղբայրներ եւ քոյրեր, բոլոր անոնք, որոնք բաժին կը բերեն, մաս կը բերեն քարոզի մէջ, առաջնորդութեան մէջ, ծառայութեան մէջ, ինչ որ պիտի ընէք, հոգիով ըրէք, եղբայրներ եւ քոյրեր։ Այս եկեղեցին նաեւ կ'ուզենք, որ սիրելիներ, այս տարի փոփոխութիւններ ըլլայ, այս տարի մեր հոգեւոր կեանքը մեծնայ։ Գիտէք, երբ որ մեր հոգեւոր որակը կը բարձրանայ, թիւն ալ կը բարձրանայ։ Ըսեմ ձեզի, երբ որ մեր հոգեւոր որակը, գիտես ինչու համար, որովհետեւ հոգիով լեցուած անձ մը չի կրնար ըսել, որ Կիրակի օրը ելլեմ ես մինակս եկեղեցի երթամ։ Կը զանգէ հօքուրին տղային, մօքուրին աղջիկին, դրացիին, գործի ընկերին, կ'ըսէ. «Եկուր, եկուր Աստուծոյ խօսքը, եկուր Աստուծոյ ներկայութիւնը տես, վայելէ, դուն ալ այս մեծ շնորհքը ընդունիր, դուն ալ փրկութիւնը վայելէ, յաւիտենական կեանքը բոլորիս համար է»։ Գիտէք, շատ բաներ կրնաք ակնկալել ինձմէ, համաձայն եմ, բայց ամէն բան ինձմէ կախեալ չէ այս եկեղեցիին մէջ։ Դուք ձեր բաժինը պիտի բերէք, դուք ալ ձեր մասնակցութիւնը պիտի բերէք։ Որոշէ այս տարի, ըսէ՝ անպայմանօրէն մէկ ընտանիք պիտի բերեմ եկեղեցի։ Եւ եթէ այս մէկը յաջողցնես այս տարի, գալ տարի, երբ որ կը նայինք, կը տեսնենք, թէ որակով ելած ենք եւ թէ թիւով աւելցած ենք։ Տակաւին ազատ նստարաններ ունինք։ Այո, ունինք մի քանի ընտանիքներ, որ բացակայ են, քան աւելի կը լեցուին, բայց հոգ չէ, եթէ տեսանք, որ տեղ չի կայ, Աստուած ձեզի համար ինչ պիտի պատրաստէ, գիտէք։ Աւելի մեծ տեղ, մի մտահոգուիք։ Երբեք անոր մասին մի մտածէք, Աստուած աւելի մեծ տեղ կու տայ։ Ինքն է ընդարձակողը։ Եւ դուն եւ ես հաւատարիմ կ'ըլլանք։ Որպէս անհատներ, սիրելիներ, այս տարի մեր փափաքն է, որ մեր յարաբերութիւնը եւ մեր հաղորդակցութիւնը Սուրբ Հոգիին հետ սեղմ ըլլայ։ Եւ ես վստահ կ'ըսեմ ասիկա, որ ձեզմէ մեծամասնութիւնը այս հաղորդակցութեան սկսելու կարիքը ունի։ Վիրաւորական թող չըլլայ խօսքս։ Ձեզմէ մեծամասնութիւնը այս յարաբերութեան եւ հաղորդակցութեան սկսելու պէտք ունի։ Երբ որ այս մէկը կը սկսի, քու կեանքիդ մէջ փոփոխութիւն կը սկսի, կրնաս եկեղեցին տեսնել մի ուրիշ ակնոցով։ Կրնաս հաւատացեալ եղբայրներ տեսնել մի ուրիշ պատկերով։ Քիչ առաջ թերեւս կ'ըսէիր, որ ո՞վ են ասոնք, ի՞նչ են, արժանի են, արժանի չեն, կը մեղադրես, լաւ չէ, լաւ է։ Գիտէք ինչ կ'ըլլայ այն ատեն, քու կեանքիդ մէջ փոփոխութիւն կ'ըլլայ, եւ կ'ըսես՝ ո՛վ Տէր, ես ի՞նչ եմ, ես ինչպէ՞ս պէտք է փոխուիմ, եւ առաջ քու անձովդ կը հետաքրքրուիս։ Եւ երբ որ անձովդ կը հետաքրքրուիս, ուրիշները կը մոռնաս։ Մենք որպէս անհատ, որպէս եկեղեցի, եւ այսօր կը հաւատամ, որ Աստուած նոր գործ մը կը սկսի։ Նոր գործ մը կը սկսի։ 2026-ին, հալելուիա։ 2026-ին, հալելուիա։ Կը հաւատամ, որ որպէս անհատներ պէտք ունինք։ Եւ հիմա պիտի առիթ տամ ձեզի այսպէս ամփոփ ժամանակ մը։ Կենաս, աչքերդ գոցես եւ մէկ հատ 2025-ը աչքերուդ առջեւ բերես, եւ այն ինչ որ հոն չկրցար իրականացնել, ըսես՝ ո՛վ Տէր, ասոնք բոլորը քու արիւնովդ կը սրբուին, քու արիւնովդ կը մաքրուին, ասոնք բոլորը, այս ձախողութիւնները այսօր յաջողութեան առաջին քայլերը կ'ըլլայ։ Եթէ նոյնիսկ ինկար, եթէ նոյնիսկ ձախողեցար, գիտես, քոյրս, եղբայրս, քեզի ըսեմ, անիկա քեզի փորձառութիւն թող ըլլայ, որ գիտնաս, որ այդ կերպը եւ այդ ձեւը եթէ ընես, կը ձախողիս։ So ձախողութիւնէդ շահ վերցուր, կեցիր Աստուծոյ առջեւ։ Այսօր մենք, սիրելիներ, ես ինչ որ ըսի, քարոզէ աւելի կ'ուզէի այսօր ձեր ամէն մէկուն, սիրելի եղբայրներ եւ քոյր, Տէրոջը սրտին վրայ եղածը ձեզի փոխանցեմ։ Տէրը կ'ուզէ այս տարի տարբեր սկսիս իր հետ։ Եւ Տէրը կ'ուզէ այս տարի քեզի համար եկեղեցիին մէջ տարբեր ըլլայ։ Եկեղեցին փոխուած եկեղեցի մը ըլլայ։ Ամէն մէկս, երբ որ կը փոխուինք, եկեղեցին կը փոխուի։ Եկեղեցին, եղբայրներ եւ քոյրեր, այն տեղը չէ, ուր մենք կու գանք, իրարու կը տեսնենք, իրարու կը հարցնենք, իրարու կը բարեւենք, իրարու կ'ընկերանանք, երբեմն թերեւս սուրճ մը, պիսքուիթ մը կ'ուտենք։ Եկեղեցին այն տեղն է, երբ որ դուն եւ ես կու գանք, մէկ նպատակ ունինք, Տէրոջը թագաւորութիւնը մեր մէջ կ'իջնէ, Տէրոջը փառքը մեր մէջ կը հանգչի, Տէրը իր ներկայութիւնովը մեր մէջ կ'ըլլայ։ Եկեղեցին միութեան կը վերածուի, միութիւններու հաւաքի, եթէ այս վերջինը բացակայ ըլլայ։ Եթէ Աստուած ներկայ չէ, մենք միութիւն ունենք։ Ինչ անուն կը կոչես, կոչէ։ Աստուած պահէ մեզի այդ մէկէն։ Մենք կ'ուզենք Աստուծոյ փառքին ընդունարանը ըլլանք։ Երբ Աստուած տեսնէ Նոր Կեանքը, քեզ տեսնէ, իւրաքանչիւրդ տեսնէ, որ իրմով լեցուած էք, իր մէջն ես եւ ինք քու մէջդ է։ Սուրբ Հոգիին համար այսպէս կ'ըսէ, որ անիկա ձեր մէջ պիտի բնակի եւ ձեզի հետ պիտի ըլլայ։ Թէ քու մէջդ է, թէ քու կողքիդ է։ Չի կրնար ասկէ աւելի նկարագրութիւն ըլլայ։ Այս է Սուրբ Հոգիին ընկերակցութեան չափանիշը քու կեանքիդ մէջը։ Եւ գիտէք, Յիսուս երբ որ կ'աղօթէր եկեղեցիին համար, ըսաւ. «Ով Հայր, ինչպէս ես քու մէջդ եմ, եւ դուն իմ մէջս ես, թոյլ տուր, որ անոնք ալ», աշակերտներուն համար կ'ըսէր, եւ ձեզի համար կ'ըսէ, «մեր մէջ ըլլան, իմ մէջս ըլլան, եւ ես իրենց մէջ ըլլամ, որպէսզի ինչպէս, Հայր, դուն իմ մէջս ես, եւ ես քու մէջդ, անոնք ալ մեր մէջ ըլլան»։ Այս է Տէրոջը եկեղեցիին միակ նպատակը, որ մենք բոլորս Քրիստոսի մէջ ըլլանք։ Չենք հետեւիր մենք խօսքերու, աւանդութիւններու, անցեալէն պատկերացումներու, նկարագրութիւններու, պատմութիւններու, ասոնք բոլոր ժամանակը անցած բաներ են։ Մենք կը հետապնդենք մէկ բան։ 21-րդ դարն ենք, այս վերջին օրերուն մէջն ենք, Յիսուսի գալուստը խիստ մօտ է։ Ինչպէս կրնանք Աստուծոյ փառքը մեր եկեղեցիին մէջ օրէ օր առաւելաբար իջնէ, եւ որպէսզի մեր շուրջը գտնուող մարդիկ, հայ ընտանիքներ, իմանան, գիտնան, որ Տէրոջը փառքը Նոր Կեանքին մէջն է։ Ամէն։ Այն ատեն մարդիկ կը սկսին գրաւուելու, սիրելի քոյրեր, եղբայրներ։ Երբ որ մեր կեանքերը այսպէս ձեռքերնիս ծալլած, մենք մեր գիտցածէն ետ չենք մնար, ըսեմ ձեզի, մեր քննադատութեան բանը, տաղանդը կը բարձրանայ։ Կը սկսինք քննադատելու մէջ, մեղադրելու մէջ կը սկսինք աղուոր տեսակէտով յառաջանալ։ Երբ որ Հոգիին ներկայութիւնը մէջդ կը սկսի գործելու, սիրելու տաղանդդ կը բարձրանայ, սիրելու չափանիշդ կ'աւելնայ, ձեռք երկարելու, օգնելու։ Ասիկա պէտք ունի Նոր Կեանքը։ Ամէն։ Կը հաւատամ, որ այսօր Աստուած խօսք մը ունէր քեզի։ Եւ եթէ կ'ըսես, «Տէր, այսօր ինծի խօսեցար», եւ կ'ուզես քու անձդ այսօր իրեն յանձնել, ըսել, «Ով Տէր, կ'ուզեմ 2026-ը նոր սկիզբ մը ըլլայ», հաճիս ոտքի ելիր։ Հալելույա, ոտքի ելիր, կ'ուզեմ քեզի համար աղօթել, կ'ուզեմ քեզի համար աղօթել, քոյրս եւ եղբայրս։ Այսօր Տէրոջը Հոգին հոս է, Տէրոջը ներկայութիւն հոս է։ Հալելույա, փառք իր սուրբ անուանը։ Եւ Տէր այսօր առաւօտ ինծի ըսաւ, որ օծութեանդ իւղդ հետդ տար։ Տէրը գիտէր, որ այս բոլորը, դուք բոլորդ ոտքի պիտի ելլէք։ Տէրը գիտէր։ Տէրը գիտէր, ըսաւ՝ օծութեանդ իւղը հետդ տար։ Հալելույա, փառք իր սուրբ անուանը, փառք իր սուրբ անուանը։ Հալելույա, հալելույա, շնորհակալ ենք քեզի, ով Տէր, փառք ըլլայ քեզի։ Հալելույա, thank you, Lord, thank you, Lord։ Մենք պիտի չմնանք այնպէս, ինչպէս որ էինք, ամէն։ Եկէք, սիրելի քոյրեր, եղբայրներ, մեր բերնովը դաւանինք եւ խոստովանինք։ Քու բերնէդ ելած խօսքը զօրութիւն ունի։ Զօրութիւն ունի։ Եւ առաջին մէկը, որ կը լսէ, գիտես ո՞վ է, քու հակառակորդդ եւ Սատանան։ Երբ որ դուն կը խօսիս, անշուշտ դուն կը լսես, ականջներդ կը լսէ, բայց առաջին օտար անձը՝ Սատանան կը լսէ։ Wow, կ'ըսէ, այս մարդուն բերնէն կեանքի խօսք կ'ելլէ։ Այս մարդուն բերնէն հաւատքի խօսքեր կ'արձակուին։ Գործը կը դժուարացնես իրեն։ Իր գործը կը սկսի դժուարանալու։ Քու պարտականութիւնդ է իր գործը ոչ թէ դժուարացնես, իր գործը քանդես, իր գործը կիսաւարտ ձգես, թագաւորութիւնը յառաջացնես։ Ամէն։ Աստուծոյ թագաւորութիւնը։ Հալելույա, փառք իր սուրբ անուանը։ Մենք չենք ուզեր ըլլալ եկեղեցի, մենք կ'ուզենք ըլլալ Աստուծոյ թագաւորութեան ներքեւ եկեղեցի։ Աստուծոյ թագաւորութիւնը ամէն բանէ վեր է եւ անոր ներքեւ մենք ենք։ Գիտէք, մարդիկ կան, որ եկեղեցի կը շինեն եւ շինած են ոչ թագաւորութեան տակ, իրենց եկեղեցին շինած են։ Յիսուս ըսաւ, «Ասի իմ եկեղեցիս է»։ Եւ ինք եկաւ ըսաւ, «Ապաշխարեցէք, վասնզի երկնքի թագաւորութիւնը մօտեցած է»։ Եկեղեցին թագաւորութեան տակն է, եւ երբ որ դուք կը կանգնիք, քոյրեր, եղբայրներ, իր ներկայութեան առջեւը, հալելույա, եւ կ'ըսէք, «Ով Տէր, այս կեանքիս փոփոխութիւնը նաեւ իմ եկեղեցիս փոփոխութիւնն է»։ Գիտէք, ամէն մէկդ, դուք հաւատարիմ անձնաւորութիւններ էք, որ ամէն կիրակի կու գաք եւ ձեր պատկանելիութիւնը ցոյց կու տաք, ըսելու, որ ես այս եկեղեցիին կը պատկանիմ եւ այս եկեղեցին ինծի կը պատկանի։ Երբ որ Աստուած կը տեսնէ, դուն այսպէս ցանուած ես եւ ասոր մէջը plant եղած ես, կ'ըսէ, «Քեզ կ'օրհնեմ եկեղեցիին միջոցով», որովհետեւ Աստուած կը գործադրէ, կ'օգտագործէ եկեղեցին հաւատացեալներուն, մեր անձերուն շինութեան համար։ Եւ անձնական մենք կը շինուինք, եւ թէ եկեղեցիով կը շինուինք, միասին կը շինենք։ Ինչո՞ւ, որովհետեւ ես Կարպիսին կը շինեմ, Կարպիսը Լենային կը շինէ, Լենան Զեփիւռին կը շինէ, իրար կը շինենք։ Զիրար կը բարձրացնենք, հալելույա, փառք իր սուրբ անուանը։ Ամէն, հալելույա, շեմարալա, սորոլո, պլոշի կարալա, հալելույա, փառք քեզի, ով Տէր, փառք քեզի, ով Տէր, փառք քեզի, ով Տէր։ Thank you, Jesus. Օ, հալելույա, ով Տէր, շնորհակալ եմ քեզի ներկայութեանդ համար։ Սուրբ Հոգի, շնորհակալ եմ քեզի քու ներկայութեանդ համար։ Փառք քեզի, ով Տէր, փառք քեզի։ Տէր, այսօր մենք կը կանգնինք բոլորս միասին, Տէր, նայելով մեր անցեալի, Տէր, ունեցած պարտութիւնները, ձախողութիւնները, Տէր, անոնք բոլորը մէկդի կը ձգենք։ Անոնք բոլորը, Տէր, ետ կը թողունք։ Տէր, մենք դիմաւորեցինք 2026-ը, եւ այս տարի, Տէր, կը սկսինք քեզի հետ, ով Տէրոջս Հոգին։ Ըսէ, Տէր, քեզի հետ կը սկսիմ այսօրուընէ սկսեալ։ Ես չեմ ուզեր միայն քեզ հեռուէն տեսնել եւ հանդիպիլ։ Չեմ ուզեր միայն քեզի հետ ծանօթանալ, Տէր, կ'ուզեմ քեզի հետ հաղորդակցիլ, ընկերութիւն ընել։ Սուրբ Հոգին քու մէջդ կը բնակի եւ քեզի հետ է։ Ընկերութիւն ըրէ իրեն հետ, խօսիր իրեն հետ։ Շատ անգամ անձայն կը խօսիս, ներսէդ կը լսէ, շատ անգամ ձայնով կը խօսիս, կողքիդ է, կը լսէ, բայց կը լսէ քեզի։ Խօսիր իրեն հետը։ Ըսէ, ով Սուրբ Հոգի, ես քեզի հետ մօտենալու, քեզ ճանչնալու կարիքը ունիմ։ Չեմ ուզեր միայն ծանօթ մը ըլլաս ինծի համար։ Կ'ուզեմ իմ մտերիմս ըլլաս, իմ սեղմ ընկերս ըլլաս, իմ Տէրս ըլլալով մէկտեղ իմ ընկերս ըլլաս։ Հալելույա, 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 հալելույա։ Տէրոջը Հոգին իմ վրաս է։ Տէրոջը Հոգին իմ վրաս է։ Եսայի 61-րդ գլուխը կ'ուզեմ բոլորիդ համար կարդալ ասիկա։ Ասիկա երբ որ կը կարդամ, իւրաքանչիւրիդ համար կը կարդամ, քոյրեր, եղբայրներ։ Այս խօսքերը որ կը կարդամ, ըսէ, այս խօսքերը իմս են, Տէր։ Այս խօսքերը իմ բերնէս կ'ելլեն։ Եւ երբ որ ես կ'ըսեմ, կրկնէ ետեւէս։ Տէր Եհովայի Հոգին իմ վրաս է, վասն զի Տէրը զիս օծեց ու զիս ղրկեց աղքատներուն աւետիս տալու, կոտրած սիրտ ունեցողները բժշկելու, գերիներուն ազատութիւն եւ բանտարկեալներուն բանտին բացուիլը հրատարակելու, Տէրոջը ընդունելի տարին յայտարարելու եւ հռչակելու։ Ամէն։ Ամէն, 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 ամէն։ Ձեռքերդ վեր առ եւ ըսէ, ով Տէր, Հոգիդ իմ վրաս է։ Պիտի չի թոյլ տամ, որ ասկէ ետեւ ձախողութիւններս, տկարութիւններս իմ վրաս կարենան ասել։ Այսօր, եթէ ոեւէ մէկերնիդ ունիք տկարութիւն մը, թերութիւն մը, որ ձեզ կը հոգնեցնէ, կը տառապիք եւ չէք կրնար ազատագրուիլ, կեցիր Աստուծոյ առջեւ, ըսէ, Տէր, այսօր այն օրն է, որ ես այն տկարութենէս, այն ծածուկ մեղքէս կը սկսիմ ազատագրուելու։ Կ'ազատագրուիմ եւ ետին կը ձգեմ, որովհետեւ Տէրոջը Հոգին իմ վրաս է։ Քու mission-դ տարբեր է հիմա, քու առաքելութիւնդ տարբեր է հիմա։ Դուն չես պատերազմիր քու տկարութիւններուդ հետ, դուն կը պատերազմիս դիւային զօրութիւններուն հետ, չարին հետ։ Քու պատերազմի դաշտդ եւ թշնամիդ փոխուեցաւ։ Ինչո՞ւ։ Երբ Տէրոջ Հոգին քու վրադ է, յաղթութիւնը քեզի է, փոփոխութիւնը քեզի է, յաջողութիւնը քեզի է։ Պատերազմներու մէջ յաղթութիւն արձանագրողը դուն ես, հալելույա, փառք քեզի, ով Տէր։ Ամէն, ամէն, ամէն։ Երբեք մի կասկածիր, որ Տէրը այսօր քեզ կ'այցելէ։ Նուազագոյն չափով ըսէ, ով Տէր, այսօր գիտեմ, որ այսօր հոս եմ, որովհետեւ այսօր դուն ինծի հետ կ'ուզիս այս հանդիպումը ունենալ։ Հալելույա, հալելույա, հալելույա։ Տէրոջս Հոգին, այսօր դու մեր մէջ ես։ Եւ կ'աղօթեմ, Տէր, բոլորը, որոնք ներկայ են քո առջեւդ, թարմ եւ նոր օծութեան իւղով օծես, ով Տէր։ Տէր, կ'աղօթեմ օծութիւնը, ոչ թէ միայն լեցունութիւնդ, հապա օծութիւնդ անոնց վրայ ըլլայ, որպէսզի, Տէր, մենք մեր ծառայութիւններուն առջեւէն դէպի խաչիդ ետեւը փոխադրուինք, ով Տէր, որպէսզի, Տէր, մենք յաջողութիւններ փնտռելէ փոփոխութեան ետեւէ ըլլանք, ով Տէր, որպէսզի, ով Տէր, մեր զգացումներուն, Տէր, յագուրդ տալէ մեր հոգին կշտացնելու ետեւէ ըլլանք, ով Տէր։ Տէր, այս եկեղեցին կարգէ եւ կանգնէ այս օրերուն, ով Տէր, որպէսզի քեզի համար, Տէր, ըլլայ զօրեղ փառքիդ համար, առաջին դարու եկեղեցիին նման, Գործք Առաքելոցի նման, հալելույա։ Եւ գիտէք, սիրելիներ, այս յայտնութիւնը Տէրը տուաւ ինծի, երբ կը խորհրդածէի, եթէ դուն առաջին բաժինը, երբ որ Սուրբ Հոգիին հետ կը սկսիս կապդ զօրացնել, եւ կը սկսիս իրեն հետ մէկ ըլլալ, ինք քու մէջը, դուն իր մէջը։ Գիտէք, երբ որ Պենտեկոստէի օրը առաքեալները, աշակերտները Սուրբ Հոգիով լեցուեցան, ի՞նչ պատահեցաւ, գիտե՞ս։ Անոնք եկեղեցին կազմեցին, առաջին եկեղեցին ծնաւ, եւ անկէ վերջ բոլոր աշակերտները սկսան ծառայելու, չէ՞։ Ամէն մէկը տեղ մը գնաց։ Նայեցէք, անոնք, որոնք Սուրբ Հոգիին ազդեցութեան տակն էր, Սուրբ Հոգին Գործք Առաքելոցի արձանագրութիւնը հոն տարաւ։ Ինչո՞ւ համար այս մէկը կ'ըսեմ։ Փիլիպպոս ո՞վ էր, Փիլիպպոս ո՞վ էր, Նիկոդեմոս ո՞վ էր, պարզ սարկաւագներ էին, երբ Սուրբ Հոգին ըսաւ, որ Ղուկասին՝ քամերան հոն տար։ Ասոնք իմ իշխանութեանս տակն են։ Նայեցէք, եկեղեցիին անուան տակ հաւատացեալներու գրութիւնները սկսաւ, հաւատացեալներու կեանքը, ընելիքները, գործերը, ծառայութիւնները սկսաւ արձանագրուելու։ Ի՞նչ կը կարծէք հիմա պիտի ըլլայ։ Ի՞նչ կը կարծէք։ Նոյնը պիտի ըլլայ։ Գիտէ՞ք ինչու համար։ Որովհետեւ Գործք Առաքելոցը այն միակ գիրքն է, որ վերջաւորութիւն չունի։ Չունի վերջաւորութիւն։ Կարդամ վերջին համարները ձեզի։ Պիտի ըսէք, ամա աս գիրքը չէ վերջացած։ Ո՞ւր է աս գիրքին վերջաւորութիւնը։ Նայեցէք, կը քարոզէր Աստուծոյ թագաւորութիւնը Տէր Յիսուս Քրիստոսին վրայով, առանց արգիլուելու կը սորվեցնէր կատարեալ համարձակութեամբ, վերջակէտ։ Ասանկ կը վերջանայ Գործք Առաքելոցը։ Գիտէ՞ք ինչու համար։ Տակաւին կ'արձանագրուի այդ գիրքը, տակաւին կը գրուի այդ գիրքը, եւ մենք կ'ուզենք Նոր Կեանքը 26 թուականին այդ գիրքին մէջ արձանագրուի, դուն որպէս անհատ եւ մենք բոլորս որպէս եկեղեցի։ Ամէն։ Կը միաբանինք, ձեռքերնիս վեր վերցնենք եւ ըսենք. Տէր, այո, մենք համաձայն ենք։ Մենք կ'ուզենք մեր կեանքին մէջ գործես, ով Սուրբ Հոգի։ Կ'ուզենք քեզ ճանչնալ, կ'ուզենք քեզ մօտ ըլլալ։ Գործէ մեր մէջը զօրութիւնովդ։ Երբ Սուրբ Հոգին առնէք, զօրութիւն պիտի ստանաք։ Զօրութիւնը քու կեանքիդ մէջ, եկեղեցիին կեանքին մէջ։ Հալելուիա, շնորհակալ ենք, ով Տէր, փառք ըլլայ քեզի։ Եկուր, եկուր ձայնդ վերցուր եւ օրհնէ իր անունը։ Շնորհակալութիւն յայտնէ, որ այսօր Տէրը քեզ յատուկ կ'այցելէ։ Հալելուիա, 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 փառք քեզի, ով Տէր։ Շնորհակալ ենք, ով Տէր, որ, Տէր, քու ողորմութիւնը ցոյց կու տաս մեզի եւ եկեղեցիիդ, ով Տէր։ Հալելուիա, շնորհակալ եմ քեզի, ով Տէր, հալելուիա, հալելուիա, փառք քեզի։